Angumbuhangu, ta pahambur beli la acara Pamaringu Eti la channel YouTube YKB Hilhumba. Bande di taronge na pulung ne Miri, malakata hamaya. Miri mbuhangu, manya paronge na pulung, manang na kapipi manu kama laluri ma. Dulaki kama. Amin. Angumbuhangu la tamni Miri Yehu Karitu, na pulung la lodu nahu piti weling la buku renungan Wasiat, bawana palaku ya na luri na mapadening. Weling la Pangirang kawudu 21, ndalar 10 lupa la ndalar 16. Dangu na papatanda nda, ye duyaka na ndalar 15. Bawana: Yaka palaku ya na mamamuala, na mbaha eti na tau hamu. Taka na tau akatu, napa na mangadatu. Angumbuhangu la tamni Miri Yehu Karitu. Ninya na haatu ina, Marsina ya na tamuna. Na parukang palawanya na mande padening. Na rama di rama tiki bana tanggu baha katari, tapi na nggajina nde na wuanya prai na tau la pangia paramana. Na hanggobong dang na wai matana bana kanabu la katari na pamahana. Di rahidu eti dang na mbuata mono, bana nde na maka palawang na mapakapidi wiya. La eti ni Marsina di ra bargumul dang na paarang, i Miri Ala na ngita ya, dang na rongu ya na mayilana. Angumbuhangu la tamni Miri Yehu Karitu. I Miri, Miri na mapalaku ya na mapadening. I Miri nde na puakia ruku na mande padening na matarjadi la pinutana yena. Ni mbehu na hanggobong dang na wai mata na makanaku, dengu ngita mananya prai ni Miri. Na mapadening dengu mana, dang na tau na maakat dengu ngala mananya na ngirana. Yana nde iya aya kata balas wiki ndanya na maakat. Tapi tarehi parhaya, pana na kuwahan na mapadening weling lai Ala, dangu i Ala dengu kapipi manu manda la dalu parukang ndanya na mapadening. Angumbuhangu la tamni Miri Yehu Karitu. Apaka nyuta taluri palaku ya na mahamu dangu na padening? Apaka nyuta dengu tuturu nda batarama kangiki hangga mbundanya na mande padening laluri ya? Maiwa kata pamandunya na parhaya nda la dalu palaku ndanya na mapadening la hangga nai Ala. La pinutana yena nde na palaku manu aya na mapadening. Iya batu nanu nyuta dengu ni manya na hanang dangu na manjak maring, karena du i Ala la nyuta. Mai kata palaku ya na mapadening laluri. Kana du nuna ya na pawuku nai Ala laluri na nyuta hau lodu halu. Maiwa kata bela ya na mandeya maka tapatakanya na mapadening dangu taluri tuturu laluri nda. Amin. Malakata hamaya. Miri, alam na parongu ya na pulung, kapipi ari kama. Kama palaku ya na mapadening laluri ma holodu holodu. Amin. Taka la yohu ana renungan yena, ambu marombang upa like ya, subscribe dang pabere nya la angu nda. Nuna hama duna ka bata piti nduma wengi ya randa la pabobar ya na pulung ne Miri. Mata we Miri kana kapipi ta nyuta.